আজকে করলাম কন্যা রাশি কটাই, মানে কয়েকটা আর কি ডায়লগ খুব ভালো লাগছে, মানে পুরানা আমরা একটা জুটির মাঝে একটা পাইবা আপনারা। Please. Today has been a very different experience for me. I've been coming to Bangladesh for about 7 years now, and this is the first time I've actually been invited to do anything other than the charity work I've come from, which is so completely different. So it's been quite nice to be involved in something new. Thank you. রমজান, থ্যাংক ইউ। আসসালামু আলাইকুম। সিলেটি চ্যানেল নাটকর যে বা যারা আমরা নাটকগুলা দেখা সবরে ধন্যবাদ জানাইরাম। স্পেশালি ধন্যবাদ জানাইরাম সিলেটি চ্যানেলর সকল, মানে, যারা এগুলাকে জড়িত আছেন সবরে। আর আজকে আমরা সিলেটি চ্যানেল নাটকর একটা নাটক করছি। নাটকটা অইলো কন্যা রাশি কটাই। এখানে আমার শ্রদ্ধেয় মমে অভিনয় করছুন, আপনারা দেখবা। আর মমে আসলে অভিনেতা না, কিন্তু মূলত মামায় ইনভাইট করছুন। ইনভাইট করার কারণে আসলে মমে ইন্টারেস্ট ফিল করছুন যে মামার লগে, মামারে তাইন বালা পাইন, মামার নাটকগুলা দেখইন, মামার ছবি যে বড় বড় করি পোস্টার যখন দেই তখন তাইন ফলো করইন, দেখইন। তো আমারে আইয়া কইরা যে তোমার মামারে যখন নর্মালি দেখি তখন তো বিলিভ করা যায় না যে উনিই কটাই। তার ছবিগুলা তানরে ডিফারেন্ট লাগে। আর বিশেষ করি অলো তাইন মামার নাটকগুলা যদিও ল্যাঙ্গুয়েজটা বুঝইন না, কিন্তু তাইন দেখইন। আমরা ইনো যারা নাটকো, বিশেষ করি ঈশান মিডিয়ার যারা নাটকো আমরা কাজ করি, সবরে তাইন চিনইন পার্সোনালি। তো মমরে ইনভাইট করছুন মামায়, আর মামার ইনভাইটে মমে আজকে কেন পাঠ করছুন, ভালা লাগছে তান। আমিও আছলাম লগে, সুন্দর একটা নাটক, আমার সিতাই খালাও আইছুন। সুন্দর একটা নাটক পাইবা আগামী 15 তারিখ সিলেটি চ্যানেল নাটকো। আশা করি সবার ভালা লাগবো। আজকে যেটার মাঝে আপনারা আমরা পাইরা ইটা হলো সিলেটি চ্যানেল নাটক। এই সিলেটি চ্যানেল নাটকটা আপনারা লাইক, কমেন্ট, শেয়ার দিয়া লগে থাকবা। আমরা নাটকগুলা যাইব এই সিলেটি চ্যানেল ইউটিউব চ্যানেলো। আজকের যে নাটক করছি, নাটকর নাম হইল গিয়া আপনার কইনা রাশি কটাই। কইনা রাশি কটাইর মাঝে আপনারা দেখুকা, অনেক সময় আপনারা যে সিতাইর কিছু ভক্ত আছেন, এই নাটকর মাঝে কইনা রাশি কটাইর মাঝে সিতাই আছেন এবং আরেকজন ম্যাম আপনারা দেখরা, এইন অইলা গিয়া ডেনমার্কর মানুষ। আয়ারল্যান্ড। আয়ারল্যান্ডর মানুষ। তো যাই হোক, আমার বাগনার সুবাদে তানরে আনছি এবং তান খুব ফানি ম্যান। তো আমরা যাও ডং ডাং করিয়া তানরেও অভিনয় করাইছি, প্রায় পাঁচটা দৃশ্য করছেন যাই। আমরা খুব ভালো লাগছে, আপনারারও ভালা লাগবো। আপনারা তো ইংলিশ টু কটাই মিয়ারে খুব বালা পাইন, অউ হিসাবে একটু ইয়ে করিয়া তানরে আমরা কাস্টিং করছি এবং তাইনও আজকে তান ফিলিংসগুলা কইবা, আপনারা বুঝবা। আর আমরা আজকের যে নাটকটা ফুল কমেডি, কইনা রাশি কটাই, কইনা রাশি কটাইটা যাইব সিলেটি চ্যানেল ইউটিউব চ্যানেলো আগামী 15 তারিখ, আগামী 15 তারিখ যাইব। তো ওই হিসাবে আপনারা নাটকটা দেখবা, ভালা লাগবো।